Mamarina, nah, mamarinahan, batamuan pulang kita, mamarina ai. Kaya biasa jua, mamarina ai, dalam video ulun ni, ulun handak menyampaikan papadahan-papadahan urang tuha bahari, yang mana papadahan-papadahan urang tuha bahari itu tujuannya adalah agar generasi-generasi yang akan datang menjadi berbudaya, beilmu, beakhlak jurang tu. Nah, sebelumnya itu, mamarina lah, ulun handak menyampaikan dulu, mamarina lah, ucapan tarima kasih gasan bubuhan kula-kula nang ada di sana, dasanak-dasanak nang ada di sana, angah-angah nang ada di sana, amang-amang nang ada di sana, kai-kai lawan nini-nini jua nang sudah meitihi video ulun ni siang malam tumbang tumbalik jua tu. Ulun ucapkan terima kasih jua, termasuk bubuhan generasi muda nang wahini, namanya generasi milenial kah, Mak? Anu, Julak, Amang. Nah, itu, mamarina ai, ulun ucapkan jua tarima kasih. Nah, ternyata video ulun ni, mamarina ai, tidak hanya ditonton di Kalimantan Selatan ni jua, tapi bubuhan mamarina-mamarina kita nang ada di Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, sampai Kalimantan Utara, dan bahkan di seluruh Indonesia, Sumatera, nang masih ada bubuhan kula-kula kita nang ada di Sumatera, nang bubuhan urang Banjar. Nah, menontonan jua, ulun ucapkan tarima kasih seberataan gasan bubuhan dasanak-dasanak seberataan nang ada di luar provinsi sana, termasuk seluruh Indonesia jua. Ulun ucapkan tarima kasih banar sudah maitihi lawan video ulun ini. Nah, kaya ini, mamarina lah. Papadahan handak kusampaikan ni bunyinya kaya ini. Kaya tahi cacak. Nah, mamarina. Ulun ulangi, mamarina lah, papadahannya. Papadahannya kaya ini, mamarina. Kaya tahi cacak. Nah, mamarina. Hau, kaya apa tahi cacak tu, ya? Hadangi dulu, mamarina, jangan menggas. Pian panami kalo, mamarina, melihat tahi cacak? Hirang lawan putih, halus. Nah, apa ja maksudnya? Kaya ini, mamarina lah. Ulun ulah dua, oh, nah, nah, tapuntal, mamarina ai. Ulun ulah dulu dalam sebuah kalimat. Nah, jangan tinggalakan kawan meskipun kawan itu ja kaya tahi cacak. Nah, kaya itu papadahannya, ya kalo. Nah, sebenarnya papadahannya tu bunyinya kaya ini aja, kaya tahi cacak. Nah, kalau dalam kalimat tadi, jangan tinggalkan kawan meskipun kawan kaya tahi cacak. Nah, apa maksud papadahannya tu, jar, mun nang kaya itu? Nah, kaya ini, mamarina lah, papadahannya. Ngarannya kita bisi kawan ni kan macam-macam perilaku, kelakuan nih, tabiat, apa, ya, kelakuan, tabiat, nah, macam-macam lah perbuatan-perbuatan kawan ni. Ada nang baik, ya kalo, ada nang kada baik, ada nang beilmu, ada alim, ada nang pintar-pintar, bebungul-bungul pintar jurang tu ada jua, ada nang paragah pintar, ada nang paragah itu ini segala macam. Nah, mamarina. Jadi maksudnya gini, mamarina ai. Kaya tahi cacak tadi, kita memandang urang tu, nah, mamarina lah, jangan memandang jahatnya, jangan memandang jeleknya aja, pasti ada baiknya. Nah, gitu, mamarina ai. Jadi jangan kita ponis urang tu jahat seberataan, kada baik. Kita tahu ai inya tu kelakuannya kaya itu, tahu ai kita. Tapi jangan kita pandang inya tu jahat selawasan. Jangan kita pandang inya tu jelek selawasan. Sebab dalam dirinya pasti ada kebaikan nang disimpan, nang kita kada tahu. Nah, jadi jangan ditinggalkan nang kekawanan kita nang kaya itu tu. Biar aja kita bekawan, menjalin silaturahmi, tapi jangan maumpati inya. Nah, kaya itu maksudnya, mamarina ai. Nah, mohon maaf, mamarina lah, bila ada kesalahan dalam pembuatan video ulun ni, baik video ulun ni saat ini, yang sebelumnya maupun akan datang. Ulun mohon maaf. Kita bedapatan pulang di video ulun berikutnya, budaya Banjar dalam papadahan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.